Quay nè. Ê, ông ble ghê, điện thoại này ghê hả? Thôi kìa. Ñu tưm ghê lắm, bên này là giặc, ô, Phúc Thái này hả? Tức là ông ble. Hả? Thô Thái chị này nè. Ghê ai mà giặc ghê, ghê. Con kìa. Con ai khóa lư tê. Cái yêu đi quay này, rồi quay này này, quay con này. Ŏng lu lem phă yang dei kơ đa kê. Ê, quay câu, ê, quay câu, tăng có blok. Lăng cái này, ê, cái lăng cái này. Quay câu. Lăng cái này là cái quay. Hay trong bằng Việt Nam vậy. Mong ước Noel này, phải đúng Việt Nam. Ok. Cho vậy. Cộng sản này, thằng nào mà sang, như Cộng sản. Mâo brei ƀơ̆ng bánh Noel, mâo brei kkuh kơ Aê Diê. Grăp mnĭt, grăp mmông, êlâo anăn jhat, kơ anak ƀuôn sang Dega, anei ƀing hmei bi či lač jăk kơ phung knŭk kna Thái, hmei bi truh čar Thái, anei bi ƀơ̆ng bánh Noel. Bi kkuh kơ Aê Diê, bi jing pha klei ƀuôn, kơ anak Dega, anei, dôk sĭt. Gai dôk sĭt tap anei. Hĕ anak Lao. Djŏ leh kơ anăn kơ ñu pia anăn, Việt Nam là tự do tôn giáo, ƀiădah nao bi rŭng anăn ƀơ̆ng Noel, sĭt djŏ anei. Tự do anăn kơ ñu pia tự do tín ngưỡng, theo hoặc không theo, djŏ tự do, tự do ñu là, msĕ si tự do ñu, găn ñu mơh ñu tự do ñu. Djŏ anăn. Leh, phung anei nè, phung anei, đại ca ñu anei nè. Ñu kăn ñu lŭk kăng leh ñu. Mă hĭn kăn ñu lŭk kăng leh. Mă ya. Snăn, ih pơhiăp lăng kơ lĕ Noel lĕ anăn ƀuôn Thái anei snăn, ñu mă ai ñu, ñu brei ta mơak mơh hă? Mơak yơh, mơak yơh. Mơak yơh, dôk čar Thái anei, ta lĕ anăn mâo lĕ mơak, ta lĕ kơ mơh, ta lĕ kơ mơh. Ƀơi cộng sản ñu lač tự do tín ngưỡng, ƀiădah lĕ ta ƀơ̆ng Noel ñu prŭng. Cộng sản tĭt mâo tự do, mâo. Kơ ñu lač tự do snăn. Ñu luar kơ. Ha. Ih ƀlŏr hŏng ai lač luar. Pô arăng kơ ta ƀơ̆ng Noel ta păt ñu ngă snăn. Mâo, ñu luar. Luar pô ñu arăng kơ ƀơ̆ng mơh anăn. Ba. Sim bol lah. Ƀiădah si ngă ih mă arăng mă brei ƀơ̆ng, ƀiădah arăng mă arăng ñu brei. Si ngă hĭn. Lei mŭt kŏ ñu ñu brei yơh. Lei mŭt kŏ ñu ñu brei anăn lah. Anei ñu knuă ñu anei ñu brei anăn hă? Ha. Anei ñu kăm đuôn kăm kĕt ñu anei ñu brei ƀơ̆ng anăn. Ƀuh lah. Dah lah kơ ñu lah ñu pia Tin Lành ñu pia, ñu pia Tin Lành anăn. Ha. Việt Nam, Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Anăn Việt Nam. Ñu pia ñu kơ ya mă lah. Anei mă kơ, anei kơ jăk kơ čar Thái anei, kơ Việt Nam anei, ñu ăt brei ƀơ̆ng Noel. Ôi, yang khua anei lĕ, tui lĕ. Si ngă, yang khua. Dŭm thŭn anei dôk anei lĕ mơh. Ƀơ̆ng Noel thŭn anei si ngă dôk Thái, ñu hiam mơh, ƀiădah tŏ mơh, mơak mơh, jăk mơh. Ôi, jăk mơh anei dih, yang khua. Pô Việt Nam dih si ngă ñu. Việt Nam anăn kâo nao leh, mâo jăk ôh covid lu. Mâo sa sem lei ôh kăp yui. Ƀiădah ñu brei, ƀiădah ñu brei ƀơ̆ng Noel mâo kơ đa si ngă anăn. Đa ñu brei, đa ñu brei ôh lu, ñu brei, lu mâo covid anăn ñu brei, lu mâo covid anăn ñu brei ôh, ñu lač. Ƀơ̆ng lu, lu mrâo anei kơ covid, đưm đưm lah. Lu dih lah. Ôh, cộng sản leh. Mâo tơ jăk mơh. Ba. Bi tơ anei covid mơh tơ dih, kơ ga mơh bi dah ƀơ̆ng dôk bi hao hao, dah bi ƀĭn ak ñai. Kơ ñu dih mơh, ôh, yuăn ñu tui bi ƀĭn dih, mâo tui, ôh. Tĭng ñu anăn, tĭng kơ tơ̆ juă, tĭng sat ƀai anăn. Đa ñu brei ƀơ̆ng, đa ñu brei ƀơ̆ng mơh anăn si ngă anăn dih. Anăn mâo kơ tăp anăn ôh, pia, mâo kơ ƀơ̆ng ôh. Anăn dôk klei soh ih ngă ñu. Mâo tơ soh ôh. Ha. La pô mơh. Kơnơ̆ng klei soh ngă ôh. Yua klei soh, drei mâo klei soh, brei drei ñu bi mŭt drei đăo anei yơh. Ñu huĭ kơ drei đăo. Čiăng drei đăm đăo, đăm thâo săng ôh. Ƀiădah ñu brei, đăm brei. Đăo luar kơ ñu brei anei yơh. Bơnê ih lu, yang hŏ. Ih mâo tŭ, ih ƀiă kơ mơak. Ôi. Sang mă anăn, anăn mă anei leh. Kâo čiăng mŭt mơh ih lah leh ih nŏ mŭn. Ih quay kơ anăn lah. Ha? Ih lah leh anei nŏ. Mŭn. Arôn tăn ih anei yơh. Kâo mŭt ih. Arôn ih hăn hăn. Si ngă ih lui. Si ngă ih lui hĕ mô̆ ih ƀă Việt Nam leh, ih yơh ba, si ngă, si ngă đuĕ ti. Ih đăm luar ih lăm pha yuăn. Ksor, Ksor Vinh dôk leh, Vinh Ksor dôk leh, mô̆ ñu. Pha yuăn leh. Pha yuăn leh. Pĕ leh lui. Pha yuăn. Pha. Lăng sang pha yuăn leh mơh. Kâo leh mơh. Kâo leh ti sa bĕ ôh. Ih đuĕ, ñu tiŏ ti anăn, ñu tiŏ ngă ti anăn. Tơ lĕ đuĕ, tơ lui mô̆, lui anak, anei thê leh, tơ mâo mă. Pha yuăn leh. Lui ôh, kăn plah lah. Kăn plah. Ih ƀlŏr rai leh ĕp yuăn kơ plah. Ih luar, blŭ luar, blŭ biă biă kơ. Ih blŭ sĭt mơh leh, leh anei, ƀuh kâo thâo leh mâo dôk, mâo mô̆ anak kơ. Kơ mĭn ya yua ba mă mdui, đuĕ yua čơmai mă kơ. Lăng čăk ai dê, lăng čăk čang. Wĭt dê hă? Wĭt hă klei?